Ngoni pe masalah apa sebenarnya deng tinutuan? Ini masalah dorang pe lidah. Torang pe orang tua mangidang pa torang makan tinutuan, lia. Ada yang baru lia, so langsung dapa rasa, aduh. Torang punya semua ceritanya. Halo semua, baku dapa lagi di podcast Torang Punya. Nah, di episode kali ini torang mau bahas sesuatu yang lagi viral banget, lagi bikin heboh Indonesia, apalagi Sulawesi Utara, orang Manado terutama. Ya, betul sekali. Dan kali ini yang akan torang angkat yang viral, kang, Steve. Viral sekali ini. Lagi banyak dibicarakan di sosial media. Oh ya? Nah, Nggak, dia ini buka sosial media. Nah, ini tentang kita pe makanan, torang samua pe makanan. Karena torang punya dang ni makanan ini, Steve. Is, apa depe nama makanan? Tinutuan, bubur Manado. Manado. Baru mau bilang, tinutuan, bubur Manado, kang. Nah, ini makanan kebangsaan warga Sulawesi Utara, bukan cuma Manado, Steve, karena Sulawesi Utara ini banyak kan. Oh, sampe di Bolaang Mongondow. Iyo. Nusa Utara. Ih, dorang pe makanan favorit juga dong, bukan cuma orang Manado. So tabiasa, so tabiasa. Biasa makan itu. Iyo, ini kan dong bilang makanan sejuta umat. Bahkan tinutuan ini, Steve, bukan cuma jadi makanan favoritnya orang Manado sebenarnya. Ta herang le yang punya ni Atlas ini, sapa, apa? Taste Atlas. Taste Atlas. Nah, itu Siapa yang punya, Steve? Yang bikin heboh ini, torang samua satu Indonesia, nda cuma orang Manado itu jadi takage karena ini masuk sebagai salah satu makanan terburuk atau depe rasa paling nyanda enak di dunia. Buruk. Seburuk apa do? Dorang da rasa di mana, Steve, tu tinutuan, kong dong bilang bagitu? Tadi kita ada lihat sih kalau di Taste Atlas, cari tinutuan to di depan pe website. Di situ ada beberapa restoran, tampa makan tinutuan yang kalau menurut kita sadap sekali sih itu. Oh ya, kong berarti dong da review le dang deng depe tampa. Iya, ada review. Makan. Dang. Oh gitu. Kong dorang da rasa, apa cuma, atau cuma da lia-lia sto di video? Iya, ada rasa no pasti. Da datang kamari, dorang da datang kamari langsung. Sih. Iyo. Kiapa nda bilang pa kita dong da datang? Begini, Sulis beking akang paling enak kan? Ih, doh, belum rasa kwa torang made in. Kalau tinutuan yang bekeng tangan dari Manado, dari torang pe tangan sandiri kasiang, nyanda mo salah depe rasa. Dis, betul. Ya, makanya di episode kali ini torang itu mau bahas mengenai torang pe makanan kesukaan tadi, Sulis bilang itu tinutuan yang masuk sebagai salah satu makanan paling tidak enak di dunia. Dan saya tidak setuju. Ah, karena kayak mana ya setuju? Karena memang tinutuan ini menurut kita makanan terenak, tersehat, tergampang, dan terhemat sebenarnya, Steve. Ngana bayangkan biasa dang kita, Steve, pesan tinutuan satu porsi toh, sampai malam tak nak makan itu, hemat kan? Itu sih lebih ke Mengenyangkan. Lebih ke, lebih ke nyanda doi sih, bukan hemat. Masa makan cuma di pagi? Hemat. Iyalah. Kan? Kalau tinutuan ini memang kalau rupa torang orang Manado ya, memang biasanya torang makan itu pas smokol kan, sarapan toh. Iya, biasa. Lengkali deh, Steve, tinutuan juga enak juga kalau ngana makan malam. Pernah makan tinutuan malam ngana? Pernah. Pernah toh. Depe rasa, depe cita rasa, Steve, jadi laeng sih. Enak, depe enak tetap enak toh. Cuman dia pe suasana, biasanya kita kalau ta makan malam tinutuan malah jadi lebih banyak. Soalnya, apalagi di cuaca, di suasana yang dingin-dingin, abis hujan. Memang kalau misalnya torang makan pagi-pagi tinutuan, habis makan basuar. Kalau malam-malam berarti Kalau makan, nggak tahu sendiri tuh abis makan apa. Bobo. Oh, iya toh. Pantasan. Nah, sebelum torang bahas ini dia pe makan pagi atau makan malam, ini coba mungkin torang mesti, torang pe penonton kan dari seluruh dunia juga, sama dengan Taste Atlas toh. Betul, betul. Coba kasih tahu dulu nih tinutuan ini sebenarnya apa sih, bubur Manado, supaya kalau misalnya yang dorang masih bilang ini makanannya nda enak, terbuka juga dong pe tenggorokan. Iyo, deng kasih tahu dang toh, Steve, ngoni pe masalah apa sebenarnya deng tinutuan? Apalagi tu Taste Atlas, ada masalah apa deng tinutuan toh? Kok sampai bisa bilang tinutuan itu sebagai makanan, salah satu makanan tidak terenak? Masuk di 100, itu ada di posisi Di urutan keberapa itu, Steve? 20-an kalau nggak salah. Aduh, lumayan dong. Atau belasan. Enak banget. Itu no, makanya nda enak. Ih, torang do so ganteng deng cantik, masa makanannya nda enak? Iyo, kong ngana lia e. Ini made in, made in, ja makan tinutuan ini. Torang pe orang tua mangidang pa torang makan tinutuan, lia e. Ih, dari masih janin sudah dapa rasa itu depe tinutuan. Ganteng, cantik. Iyo no, depe kangkong. Mar ini sebenarnya bukan masalah depe makanan, so, Kak Sulis. Depe apa dang, Steve? Ini masalah dorang pe lidah. Betul juga sih. Contohnya kan, contoh jo ya ini, raja buah durian. Ada yang suka, ada yang nggak suka. Iya, betul, toh? Betul. Iya, ada yang memang pe ciong jo ka sana langsung mau flao. Toh, ada do, pe ciong jo ka sana, langsung mo flao kalu nda makan. Sama deng tinutuan, ada yang baru lia, so langsung dapa rasa, aduh, apa le ini da campur-campur? Tapi memang, Steve, harus diakui katu bahwa ada le beberapa kita pe kenalan, ketika dorang punya predikat yang sebenarnya kita nda setuju dang, terlalu kasar dang. Apa dang, apa dang? Ah, nda usah jo ta mo cumu sekarang. Cuma karena dari depe bentuk, dari depe bentuk. Nanti jo. Iyo, karena campuran-campuran to bagitu. Tapi ya beda orang katu, beda pemikiran. Rupa ngana bilang tadi to, beda lidah. Dorang katu lidah keju ya. Kong torang dang kan lidah tinutuan. So jelas tinutuan for torang terenak. Tapi kalau kita lihat dari di situs di Taste Atlas itu, makanan yang paling enak, ada apa sih depe nama, dari negara mana? Apa sih namanya? Model bagaimana? Justru kalau kita mau lihat itu kayak kalau kita lidah-lidah orang Manado ya, lidah orang Indonesia, itu dapa rasanya ndak enak sih. Kalau menurut kita, tapi kalau dorang rating paling enak, beda-beda kata orang pe selera. Iyo, salah stok kwa dorang. To, atau mungkin karena di negara itu, di daerah itu mungkin ada hal yang bikin dorang merasa terkesan selain depe makanan. Sampai kemudian mempengaruhi dorang pe penilaian. Bisa jadi kan? Berarti dorang selain dorang da rasa tu tinutuan itu di tampa yang enak-enak dang berarti ya. Tapi suasananya ndak enak atau bagaimana? Atau salah campur so? Ah, itu. Mungkin dorang salah pesan. Tinutuan kan macam-macam kwa, Steve, depe model to sekarang. Kalau dulu tong cuma tahu tinutuan itu adalah campuran dari beraneka ragam sayur, ubi-ubian. Seperti sayuran seperti apa? Kangkong pasti. Ya, iya, itu dapa lia. Salah satu apa, ingredient, Ih, ingredients. ingredients, Biasa juga ingredients. Bahan-bahan, bumbu-bumbu. Supaya ni Taste Atlas tahu, mengerti dang apa yang ta pe maksud to, ingredients te, ingredients itu salah satunya ada. Ini dari torang mulai dulu dari depe bubur, Steve. Boleh, bubur. Karena bubur Manado toh. Yes, yang belum tahu dan mau cari tahu depe resep asli, kita mau bilang sekarang. Oke, dicatat baik-baik ya. Ambe polpen to. Ah, dia pe bahan mulai dari bubur, Steve, ada ubi. Biasa torang pake ubi kayu. Tapi tergantung, kalau di Manado kan torang banyak kaya akan ubi-ubian kwa torang sini, Steve. Ubi kayu, ubi jalar, batata, bete dengan Tapi banyak, beragam kang. Banyak. Tinggal pilih, tinggal tergantung selera. Tapi biasanya ubi kayu ja pake. Ah, depe ubi to, bukan depe kayu. Jangan depe kayu. Lanjut, ubi to, depe ubi kayu, baru kadua ada labu kuning. Oh, labu Kalau orang Manado apa ja bilang? Sambiki. Sambiki, ha. Nah, kalau orang biasanya dudu talama nyanda badiri-badiri, ja bilang sambiki. Badiri, sambiki dudu, no? Sambiki dudu. Tapi sambiki dudu itu kan orangnya bilang karena lihat tuh, tahu tuh sambiki tuh, pe tampa tuh kalau di tanah tuh. Bulat. Bulat kok agak. Oh. Iya. Maksudnya seperti itu. Oke, lanjut. Nah, setelah sambiki atau labu kuning tadi, ada milu alias Jagung. Kalau misalnya orang Taste Atlas yang tahu tuh jagung itu corn. Corn. Oke. Selanjutnya setelah jagung, kita beranjak ke Sayur-sayuran. Bodoh. Oke, ada kangkung, ada bayam, ada daun gedi. Daun gedi kalau bahasa Indonesia apa sih? Nyanda ada, soalnya itu tetap cuma ada di sini. Itu, gedi. Depe nama. Terus terang kita, Steve, coba kita cari di Google tok gedi. Ndak minta-minta kan, Steve, torang mau bikin tinutuan misalnya di orang pe negara, dorang mungkin pe istilah lain tok tuh gedi. Ah, rupa susah, rupa gedi is gedi. Penasaran sih. Bubur Manado kalau misalnya orang Prancis yang biking jadi bubur Prancis enggak ya? Kalau dong tambah keju mungkin bisa jadi bubur Prancis. Oke. Toh? Oke. Lanjut. Tadi so sampai di mana? So sampai di sayur gedi, sayur gedi. Sayur gedi. Lengkali yang lengkap, yang bagus sebenarnya, Steve, dan kita pe favorit tinutuan itu kalau dia pakai sayur bulu. Sayur bulu. Oh iya, sebenarnya ada sayur bulu, tore-tore begitu dang, ada lagi yang, Steve. Dia pakai daun katu. Ada to itu? Dulu-dulu. Buat ibu hamil. Eh, jadi kalau misalnya sayur bulu, sayur daun katu itu, ASI dong. Untung lo nda pake sayur paku, kalau nda jadi sabuah di dalam puru toh. Ah, so tambah-tambah. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Nda so tambah-tambah itu. Nah, sayur bulu biasanya. Mar zaman dulu kita ingat waktu kita masih anak-anak dang, itu mama-mama dulu ja tambah apa ngana tahu, Steve? Apa? Supaya ada depe rasa-rasa pahit, bunga pepaya. Kalau di gunung-gunung biasanya Ta baru dengar. Bunga pepaya atau daun pepaya. Dia yang ujung-ujung yang muda-muda sekali dong ja tambah. Oh. Jadi menambah cita rasa dari Korek, korek. tinutuan. Mar ada lagi yang ja taru, tinutuan dong ja pake apa tu daun itu, ganemo, ka tahu ganemo? Tahu depe lah. aroma agak beda gitu. Tapi kalau ganemo jarang sih. Jarang. Mungkin, tapi itu tergantung cuma daerah itu kan. Cuma Minahasa pride sih ja pake itu. Kalau saya ada depe campuran, kayaknya saya nggak biasa ganemo sih. Oh, mar Iya toh, iya toh, yang, ih, orang Minahasa sini. Kalau ganemo itu biasa di ini doe, sayur santang doe. Oh, sayur santang ja pake ganemo. Ih, doen. Ngana salah stok, bukan tinutuan ada bicara. Nyanda, ini. Ada kalau misalnya di Minahasa sana, di daerah pegunungan toh, Tompaso, Kangkoan, Langoan, ja pake ganemo. Oh, ada kan? Ya, coba, nah, tanya semua Pak Ombuds. Katu sebenarnya tergantung favorit dan kedaerahan masing-masing kan? Karena memang balik lagi sebenarnya nih tinutuan karena campur-campur tadi, itu menyesuaikan dengan torang pe selera. Iyo. Jadi mau suka sama yang biasanya tuh ya, kalau bapesan kalau di Manado tuh, tanta, sebanyak kok depe kangkong. Iyo, begitu. toh? Atau sebanyak kok depe kalau rupa bubur. Kita, tanta, jangan pake kangkong, sebanyak depe gedi deng bayam, toh? Bagitu, deng ngana tahu nih tinutuan ini, Steve, masih panjang depe cerita. Toh, selain dia pe bahan bumbu dan lain-lain, enak le, Steve, ini tinutuan sebenarnya. Kalau kita lebih setuju dang bagian tinutuan yang kita ja praktek di rumah, tinutuan itu ta ja tumis deng bawang putih kong pake cakalang sadiki dang. Cakalang goreng dang, Steve, kong ojo situ dang dia pe, apa dia pe nama, bubur, baru sayor, baru ngana depe rasa, ngana kurang tambah garam, vetsin, rica jawa sadiki. Oh, tumis kang? Bagitu. Tumis sadiki. Ih, tumis no? Itu sebenarnya akronim, singkatan. Apa? Tuang minyak sedikit. Iya toh, tumis. Makin tua. Iyo. Makin tua minyaknya makin sedikit. Berarti sebenarnya bahan-bahannya itu bahan-bahan alami, berarti harusnya sehat. So sadap kong sehat dong. Mar, Sehat dong. Banyak orang juga yang setuju ini, setuju kalau misalnya sebenarnya dari campuran-campuran tadi yang dia bikin enak di tinutuan atau bubur Manado itu, dia pe rica, udodok. Dabu-dabu. Dabu-dabu. Dari depe dabu-dabu jo, Steve, itu ada beraneka macam. Seperti contohnya dabu-dabu apa? Nah, kalau mau makan tinutuan, ndak lengkap itu kalau kita, Steve, suka kalau ja mo pi makan tinutuan, kong di meja itu tu dabu-dabu ada tiga macam. Tiga, ih, maruk sekali. Iyo. Ya tuh, sorodo sih. Ya ndak dang, Steve. Kong tu dabu-dabu jangan tampa-tampa kacili bagini dang. Kan biasa kalau misalnya katu di tampa-tampa mehong, depe dabu-dabu, Steve, cuma di tampa-tampa kacili bagini toh. Ta curiga ini para reviewer di Taste Atlas ini da pigi di tampa-tampa mahal. Jadi dapat dabu-dabu cuma kalau orang Manado bilang kacino, kacino. Cuma for mo se cuci mata. Nah, kong torang kan orang Manado, masa mo se makang tu di tampa kacili bagini toh. Iya, betul, betul. Nah, makanya kita kalau makan tinutuan ta lebih suka memang di tampa yang serba jumbo, depe tampa rica apalagi toh. Torang mulai dengan dabu-dabu tadi toh. Oke. Dabu-dabu apa biasa kalau dia campur? Dabu-dabu biasanya kita pe favorit bakasang no, Steve. Uduh, pe mardang duh. Dabu-dabu bakasang. Toh, kalau nyanda ada dang, Steve, lengkali ada le penjual yang malas bakasang karena bobou atau malalar. Betul. Nah, kan? Sama orang suka lah kalau bakasang. Ngana ndak suka dang, Steve? Kita Nggak suka sih. Aduh. Kita suka yang natural, yang cuma rica, tomat. Oh, tomat, dabu-dabu yang banyak, biasa. Iya, kan kita orangnya luar biasa, dabu-dabu cukup yang biasa aja. Oke deh. Nah, selain bakasang, dabu-dabu tarasi, toh, mar ada yang jadi favorit banyak orang. Apa? Ini dabu-dabu roa. Oh, betul. Rica roa. Iya, iya, betul, iya. Rica roa le kan so mendunia, Steve. Toh, tapi tunggu, ta mo tanya pa ngana. Rica roa ndak masuk dalam daftar makanan tidak terenak? Oh, nyanda. Yang masuk itu justru tinutuan deng paniki. Eh, sudah juga kalau paniki bobou, tapi kalau misalnya tinutuan, masa? Iya, ada dua. Dorang so pernah coba. Sudah. Memang dong datang rasa dang itu. Ada. Dorang suka salah campur. Bayangkan kalau tinutuan, dorang pe rating itu 2,4 dari 5. Jadi kayak cuma setengah begitu dang. Oh ya? Iyo. Bukan main dang. Nah, enak sekali dang. Dorang itu da salah su tampa makang, toh? Atau mungkin dorang lagi da makang, kong depe kan tempat makan yang ndak terlalu bersih, apa juga mempengaruhi mungkin dong pe penilaian, toh? Bukan. Boleh jadi sih, begitu. Boleh jadi sih. Bapaksakan, mari, orang. Yang paling penting sebenarnya dorang pe lidah ya tabiasa. Iyo, sama no? No, katu deng torang. Misalnya kong kase makan makanan-makanan Itali misalnya, pizza. Iyo, pizza. Pertama-pertama tuh, kita le tadi stramboloni apa ini? Sih, iyo. Pasta, bilang juga mie. Itu le, to, dong pe makanan-makanan. Iya, jadi mungkin memang dorang yang review itu nggak terlalu suka. Eh, tapi sebenarnya itu terbuka untuk umum. Jadi coba kalo orang-orang Manado coba buka dulu Taste Atlas, kong review coba bae-bae nih tinutuan, kasih bintang lima. Iyo. Jadi sebenarnya kok ada pe review ini tergantung juga siapa yang lebih banyak ba ini kang, ba kasih penilaian berarti kang. Paling banyak orang kasih bintang berapa, baru dorang dapat 2,5 begitu, no? Berarti ndak juga betul-betul depe penilaian so berdasarkan survei yang terlalu bagaimana toh, Steve? Bukan, bukan. Jadi cuma dari orang yang review begitu, no? Oh, makanya pas torang le boleh beking begitu, Steve. Toh? Boleh, mar torang belum pergi ke seluruh dunia. Jadi dorang juga kota ini di Taste Atlas, di semua daerah dorang kasih muncul no katu. Sisi baiknya, positifnya, dorang memperkenalkan juga. Ada jo dang depe positif. Ada. Ah, oke. Memperkenalkan makanan-makanan daerah di suatu daerah. Contohnya kalau di Minahasa, tinutuan, paniki. Apalagi kira-kira yang mau masuk ya kalau dari Minahasa, Minahasa tinutuan, kan, Mbak. Paniki. Ih, ada bumbu ayam, bumbu Minahasa, bumbu RW. Woku sih, woku kan Manado toh, woku belanga Manado. Mau tau kalau ada itu di situ ya? Oh, macam-macam, belum nomor satu suntung, suntung cumi, suntung kuah deng cumi sama itang. Toh? Suntung kuah itang. Oh, Steve. Nyanda. Ada le satu. Bunga dong ja bilang. Satu le. Apa? Bumbu RW. Kita ada bilang tadi no itu. Pas sudah, oh ta nyanda dengar. Gara-gara terlalu lapar Steve ini. Hai. Jadi Steve, kalau bicara masalah tinutuan, selain dabu-dabu, depe par le Steve menentukan. Oh, depe kalau istilahnya Taste Atlas, side dish. Aduh. Tuh, tuang kali Side dish. Biasa jo kuah. Contohnya depe apa? Par. Depe par. Depe par. Selain tahu, Oh, tahu ada. Itu pasti ya, itu betul, selain tahu. Tahu ini juga ada tahu goreng, tahu rebus, ada dong bilang tahu garing. So semakin banyak le pinggiran depe, tahu tuh, depe iyo, depe sisa-sisa, depe rei-rei dang. Ah. Rei-rei. Ah. Selain tahu itu ada perkedel. Atau ada perkedel milu, alias perkedel jagung, toh ada perkedel ikang nike. Ah, Memang depe par sih itu. Iyo, mau jelaskan tentang nike tadi sudah juga so banta. Dorang nintau kok, dorang nintau itu. Jadi karena nike ini cuma ada di salah satu makanan khas juga pa torang toh, ikang nike. Biasa jabe, ih ada pernah rasa nike woku? Aduh iyo do Woku belanga tadi no belanga. Apa dang tape favorit sekali itu sadap itu. No. Yang penting depe nike dang Steve masih bangkilat Fresh, masih bangkilat fresh, masih fresh toh. Ada yang masih babalumpa. Biasa itu torang dapat di seputaran Danau Tondano sih di Kakas. Oh. Itu banyak sekali itu nike-nike begitu. Kalau dong pas lagi panen, aduh, kasihan jo pa dorang. Itu kang, tempo apa dong panen? Nggak tahu le. Nggak tahu. Memang paling terkenal katu tu nike di Nike Danau. Nike Tondano kalau di Manado kang terkenal sekali. Kong karena memang sedap sekali depe cita rasa nyanda pahit, se banyak kasana depe rampa-rampa, depe bawang putih, kong ngana goreng garing dang Steve, duh kong ngana colo-colo deng tinutuan deng dabu-dabu bakasang. Aduh, sedap sekali sih. Jadi sebenarnya kiapa kemudian torang orang Indonesia, orang Manado itu yang banyak yang merasa ah masa katanya ndak enak itu kalau misalnya di sosial media itu banyak yang review-review. Ada juga yang bikin konten makan makanan terburuk atau tidak enak di dunia sambil makan tinutuan. Jadi kayak itu dorang beking kalau sebenarnya ini enak gitu. Sebenarnya sih, cuma kembali lagi rupa katu Steve bilang tadi tergantung lidah toh. Rupa torang jo kalau torang mo pigi pa dong pe negara. Torang ndak tabiasa deng apa tu pizza, burger, toh segala apa le tadi ngana cumu-cumu Steve? Pasta, pasta. Stramboloni. Iyo. Itu mie jo kong kono pake segala macam depe bumbu-bumbu keju dan lain-lain. Mie depe sama deng mie itu dang lebih besar dang. Itu torang boleh beking Steve kan dulu. Potong, kok ada sini kan mie potong? Mie potong boleh mau beking sandiri, boleh mau ator sandiri depe kebesaran dan kekecilan. Eh, ada ukuran yang mau, mau ukuran apa? S, M, XL Itu dah, atau apa XXL dah? Aduh, makan kita XXL. Mar sebenarnya kalau tinutuan ini kan tuh kalau for orang-orang Minahasa, orang Manado, orang Sulawesi Utara itu selain karena memang so tabiasa dari masih bayi, dari masih dalam puru le orang tua so makang-makang tinutuan ini. Iyo, juga no. Ada sisi budayanya juga sebenarnya, Kak Sulis. Iyo, apa kira-kira itu? Karena budaya? Konon. Ah, asik. Siap. Pada zaman dahulu kala, ini waktu itu waktu di zaman susah makanan, Oh, zaman Majapahit. Perang. Zaman perang. Nyanda, torang di Manado nyanda zaman Majapahit, Steve. Toh, torang di Manado itu zaman apa? Dulu. Toar Lumimuut. Itu betul, ta pe maksud Pingkan Matindas. Pingkan Matindas, Zaman-zaman dorang, oke? Ah. Terus? Waktu itu katanya sempat ada susah, pokoknya susah lah mau cari makan. Susah makan, susah, susah bahan pangan, susah makanan. Doi. Toh. Waktu itu Deng zaman perang le kote waktu itu, Steve, sapa le mo bakobong kong batanang rica, batanang ini, Nah, toh. Itu makanya waktu itu torang pe tonaas-tonaas dulu, asik tonaas. Nenek moyang dulu orang Minahasa, jadi cari cara bagaimana biar tetap dapat makan yang bergizi, bernutrisi, tapi ndak perlu mesti mau cari-cari, ndak perlu mau berburu, ah, berburu. Itu no. Toh, jadi dorang ambil apa yang ada di paling dekat-dekat seputar jo pa seputar pa dorang. Cuma kebetulan waktu dong ciptakan ni tinutuan, dorang lagi di sabla kangkong. Oh, di pinggir-pinggir Di pinggir-pinggir leter ada dan dekat-dekat sawah. Situ ada bayam. Dorang da tanam toh, gedi. Ada gedi, ada ubi, Pas dong lia ada sambiki. Sambiki toh, dulu. Pas dorang pe bahaga ke atas, aduh milu. Ah. Ah. Mar perasaan milu kok nya tinggi sekali, masa mo haga ke atas, milu satu dua meter. Sapa tahu dulu-dulu kan menyelamatkan, Oh. demi menyelamatkan milu, maka torang tanam di atap. Boleh, boleh, boleh. Eh, ada yang lupa, Steve. Apa? Selain milu, beras do sadiki. Depe bubur dang. Oh iya. Iya betul. Toh, depe bubur tare. Depe bubur itu campuran dari sambiki deng beras toh. Sambiki, beras, milu, ubi. Ubi. Iyo. Mar biasanya sambiki yang dorang se alus sekali dang kong campur dengan Iyo, tergantung. Ada yang suka depe sambiki dong bikin alus sekali, ada yang suka le goros-goros katu no depe sambiki. Oh, yang cuma ja potong-potong segi empat itu. Iyo. Kalau, nah, ini kalau mungkin sama yang torang bilang tadi ni, Kak Sulis, mungkin dorang cuma salah pilih tampa. Tampa makang tinutuan yang paling sadap selama ini yang Kak Sulis pernah rasa di mana? Di rumah saya sendiri. Oh. Ta iko mau. Toh, ngana mau suka tambah apa? Coba tolong kwa yang depe nama yang memang orang boleh babeli, kan nya mungkin orang pi babeli pa Kak Sulis pe rumah toh, batoki. Iya do, eh. Di mana dang? Di mana e kalau di sini? Di seputaran jo pa torang dekat-dekat sini enak-enak, Steve. Oh. Murah lagi toh. Deng so lengkap deng segala macam depe ikang-ikang, ada ikang goreng, ada depe ikang alus, depe ikang fufu, perkedel, ambe sandiri le toh di sini murah-murah. Sebenarnya masalah enak deng nda enaknya kan kembali lagi rupa Steve bilang Selera. Tadi, tergantung selera dan lidah masing-masing toh. Oke. Tinutuan ini juga, Steve, selain dia itu terdiri dari depe side apa tadi ngana bilang? Side dish. Side dish, tinutuan. Side dish. Ha, tinutuan itu, Steve, ada beberapa jenis campurannya. Depe campuran, Steve, ngana ndak mengerti depe campuran. Contoh, contoh dang kasih, kalau rupa torang kan anak-anak muda. Aduh, anak muda. So tabiasa kalau misalnya tinutuan tinggal pigi di tampa jual tinutuan, tinggal mau pilih kita mau suka tinutuan cakalang ada toh, tinutuan tetelan. Aduh, tinutuan pakai mie potong. Ah, itu no ta pe maksud tinutuan campur, campur mie, midal. Kalau di daerah-daerah tertentu, di daerah Minahasa, biasanya, Steve, dorang pe tinutuan nggak tahu lebih kreatif. Nah, itu ta pe maksud, kita tuh paling suka tinutuan justru kalau di kampung-kampung di daerah Minahasa. Iya, iya. Lebih otentik. Itu. Asik. no, lebih rasa dang, lebih asli dang. Toh, dorang campur ke sana sup brenebon, mama mia. Toh, baru pake mie, kong ngana sirang dengan bubur tinutuan pake depe sayor. Dah, papa mantu lewat, sudah jo nda usah haga. Eh, kebetulan belum ada papa mantu. Mar betul sih begitu. Karena depe rasa masih otentik, masih dapat rasa sekali dang. Itu no. Cuma memang kalau yang tinutuan di orang-orang gunung lah, orang-orang Minahasa itu pasti nyanda akan cocok kalau yang di luar, orang luar dang datang. Iyo no. Ah, kembali lagi ke urusan lidah, taste toh. Mar jangan Taste Atlas. Boleh jo, dorang katu cuma kasih review, cuma kebetulan yang mereview nda terlalu suka dengan ini tinutuan. Jadi ya, dorang reviewnya cuma 2,5. Kecil sekali, kang. Cuma setengah dang begitu. Oh, kong kalau paniki dang berapa depe nilai? Paniki lebih di bawah toh, eh, tantu apa lebih di atas sih? Karena daging toh. Biasanya orang-orang Paniki itu kelelawar toh? Iyo, kelelawar. Oke. Yang orang ja bilang bau paniki dang. Oh, iya, iya, bumbu paniki. Sebenarnya enak itu. Kalau kita pernah makan bukan panikinya sih, tapi depe bumbu. Oh. Ayam kong dong bekeng dong olahan bumbu, bumbu paniki. Paniki. Kan ndak harus toh, Steve, torang mau suka makan bumbu paniki kong harus depe daging paniki. Iya, betul, kelelawar toh. Ada le dang tuh yang rumah makan bibir ikan paniki. Itu no, di mana ikan sampe bibir paniki? Makan-makan depe bibir. Bayangkan bibir orang Manado kong makan bibir ikan paniki. Aduh, itu le. Bibir deng bibir memang ya. Cuma ya, kembali lagi, kang, katu selera, balik lagi ke selera. Mungkin torang tanya dulu ke torang pe penonton ini, kira-kira kalau ngoni, kalau anda-anda ini memang suka tinutuan, kong kalau suka tinutuan, tinutuan seperti apa? Iyo, depe campuran bagimana? Ngoni suka yang memang murni, ada lei, Steve, yang nimau pake campuran apa-apa. Oh, memang cuma tinutuan, original, iyo, otentik. Original. Biasanya dia orang Minahasa asli. Tapi Minahasa asli biasanya banyak depe campuran. Contoh. Rupa kita no, katu kita kan Minahasa asli. To, ta suka ja makang campur mi. Deng pake kuah brenebon tadi no, Steve. Mar ini lagi ya, depe filosofi sebenarnya ini campur, kan biasa torang tau, oh, Manado kota tinutuan. Karena campuran dari berbagai, berbagai suku, sayur, bangsa. Yes. Termasuk mi tadi, dengar-dengar le kong mi ini nanti ada tercampur di tinutuan dari orang Cina sih, orang Tiongkok datang, iyo, betul. Dorang bekeng mi, se campur, ih, sadap kote. Akhirnya, oh, bertahan sampai sekarang. Makanya ada pilihan, mau pesan tinutuan campur atau biasa? Oh, begitu, kang. Iya, so. Jadi kalau tinutuan biasa itu nyanda pake mi. Kalau tinutuan campur, ah, boleh pake mi. Mar depe campur kan ndak harus mi, Steve. Ada juga bisa jadi dorang misalnya campur, engkali, Steve, kita ja campur deng nasi. To, tergantung selera masing-masing, kang. Ih, banyak dang, kalau rupa torang juga, kalau orang Minahasa juga ja campur. To, pernah to ngoni tinutuan pake campur nasi to? Iyo no. Ih, bayangkan nih. Apalagi biasa kwa itu dia, Steve, kalau kita ja campur deng nasi, ta suka makang nasi mar so abis ikang, cuma ada tinutuan. Bukar, eh. Iyo, kasiang. Jadi dulu-dulu dang ini, aduh, cuma ada tinutuan, jadi ta makang nasi dengan tinutuan supaya kenyang, bertahan dang di puru. Mar tetap sadap dang itu dia kalau misalnya, sadap no, torang makang tinutuan campur nasi. Apalagi nga so tamba deng dabu-dabu. Biasanya orang Minahasa itu paling kasih pedis-pedis sekali. Aduh, iyo, jadi Memang kan torang pe gergantang itu suka makang yang pedis-pedis to. Nah, ini salah satu selera mungkin juga yang ada ba-review, dorang rasa nyanda enak so ini. Tidak karena terlalu pedis, jangan-jangan. Ndak, biasanya, Steve, kalau orang ja ba-review bagitu, itu malah dong nya pake campuran apa-apa. Ah. Memang cuma stok tinutuan. Original ya? Iyo. Tinutuan original. Harusnya sih begitu. Dorang ja ba-review. Cuma pas dorang pigi bukan originalnya. Iyo, betul. Justru yang sudah dimodifikasi, yang mungkin katu orang-orang yang mau masak, duh, bule yang mau makang. Oh, kayak aku dong, nintau so katu mau makang ini, ini. Iyo, iyo. Jadi dorang modifikasi tinutuan yang kira-kira bisa sadap di lidah orang luar. Iyo, gitu. To, pada akhirnya ndak cocok pa dorang. Betul. Iyo, to. Sekali ya. Tapi kalau rupa torang dua, orang asli Manado, iya, sadap toh. Sadap no, tapi makanan favorit doen. Berarti kembali lagi ke lidah masing-masing, betul sekali, kira-kira ini enak atau nyanda. Ah. Jadi Taste Atlas itu cuma tampa untuk mereview, betul, bukan berarti kemudian kalau so di situ so bilang so nyanda enak, kong betul-betul so rasa nyanda enak. Eh, coba dulu. Itu no, jadi tergantung lagi. Deng apalagi torang ini orang Manado to, tetap mau sampai di manapun, orang Manado banyak di Amerika, di ujung-ujung dunia, tetap sampai di manapun, tetap dorang inga mau pulang, mau coba makan tu tinutuan. Ada. To, mau dapat di mana? Ta pernah ba uni no, Steve, di Amerika bikin tinutuan. Ta pe tamang jo da kerja di sana. Ih. Banyak ta pe saudara-saudara di sana, mar dorang juga bikin tinutuan kalau rupa torang, kita jaga rasa, ya ampun, yang original. Itu no. Karena depe bahan-bahan itu susah toh mau dapat. Laeng katu di sana, ta lia dorang. Deng apalagi dorang ja bekeng misalnya di tengah-tengah lagi musim salju. Aduh, sayur-sayur. Sadap sekali itu kong bikin pidis-pidis, kang. Masalahnya dorang pe sayur dan lain-lain kan nyanda, bukan nyanda lengkap-lengkap amat, iya, sama deng Beda tau, torang punya. Gedi yang ada bertumbuh di Minahasa deng yang ada bertumbuh di Amerika. Iyo, laeng do. Di Amerika kong depe gedi, gedi katu, Steve, rasa es krim. Karena ada musim salju, kang. Itu le. Ya udah deh, kalau begitu nanti, oke, episode berikut ini kasih spill ya. Torang mau bercerita dengan food vlogger Oh, ya? tentang makanan-makanan yang ada di Manado. Oke. Ya, pendapat dari dorang kira-kira seperti apa ya. Jangan lupa juga ucapan makasih yang udah subscribe. Kalau yang belum subscribe torang pe channel, subscribe dulu, kasih like, kasih komentar juga. Thank you. Dan sampai di sini jo dulu tong pe episode untuk tinutuan ini. Oke deh, terima kasih banyak semua. Kong jangan lupa, kang, ba komen to, Steve. Komen pasti, komen, like, kasih tahu ngoni pe subscribe. Tinutuan versi mana yang terbaik for ngoni. Made in warung mana, depe campuran seperti apa. Tag depe Google Map di mana, nanti torang, iyo, dong pi coba butul-butul enak atau nyanda. Iyo, torang mau pigi to, Steve, butul? Ya, tong so pigi jo dong, eh. Oke, sekarang jo. Jangan lupa, sampai jumpa di episode berikutnya. Nyam, so pigi. Oke. Makan tinutuan. Dah.